Mɛsɛ́ mi kúdó lɛ̌ hwenu mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Fɔngbe gan xo bɔ mǐ wá Vunvuntinsa, vunvuntín atín e sá wɛ mi nɔ sixú wá bó nɔ kɛ nu dó toxó wú é. Vunvuntinsa, nǔwiwa mitɔn e jí wɛ mǐ nɔ yi to nukún ɖe. Vunvuntinsa é xɔ́mɛ tɔn é zán gěte nǔgbó bɔ mǐ kpó jlǒ mǐtɔn kpó ɔ́, mǐ kpó ɖo agba e sá mɛ ce lɛ́ɛ mi. O dó nú mi mɛ ɖaxó, mi kú abɔ bó kú dó ali. Mi ma fɔ́n ɖagbe a? Mi fɔ́n ganjí. O mi Benɛ́vi e ɖo togudo lɛ́ɛ lo. Mi ɖo ganjí, bǐbí ɖo ganjí. Mi ɖi sawati ɖokpo. Ni sawati. Mi nɔ wa de hwɛhwɛ. Mi nɔ wa hwɛhwɛ. Eya tiɛ nú mi ɖésú ɖo mɛɖaxó Romain da Costa. Mi wɛ nyí o gbɛta ɖaxó e nɔ jɛ hun dó Benɛ́vi lɛ́ɛ nu ɖo togudo e bó nɔ sixú ɖe wě xá yě, bɔ yě ylɔ́ ɖɔ Haut Conseil des Béninois de l'Extérieur. Eye nɛ́ xɔ́n mi wɛ nyí gǎn e ɖo o gbɛta énɛ́ nu ɖo togudo dɔn é. O nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn ɖo dɔ̌n, nɛ̌ mi lɛ́ɛ ví lɛ́ɛ ka ɖe gbɔn ɖo dɔ̌n, nɛ̌ gbɛ̌ta ka ɖe gbɔn? Benɛ́vi ɖě ɖo togudo lɛ́ɛ ɔ́, ní mǐ zé gbɛ yětɔn sɔ́ gɔ́ ná o mɛwi mɛwi gbéjíví ɖě ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, eo mǐ ná ɖɔ Benɛ́ mǐ sí sa vo ǎ. Mǐ sí sa vo ǎ ɖó Benɛ́vi gosín fí bó jɛ togudo ɔ́, é nɔ wlí bǒ nú éɖée, bó nɔ cí te dó éɖée wú, bó nɔ nɔ tó ǎ nukɔn dín nɔ nɔ. Mi nɔ nɔ fí bó nɔ sise wɛ sín. Ganjí. O nɛ ɔ́ bɔ̌lu xotɔ́ wɛ a, hanjitɔ́ wɛ a, alɔnubɔ́lu xotɔ́ wɛ a, mǐ ɖó nɔví nyɔ̌nuví bɔ yě nyí championne de France káká bó nɔ nyí championne du monde. Mǐ ɖó hansinɔ bɔ Angélique Kidjo lɛ́ɛ bɔ yě nɔ ɖo Grammys lɛ́ɛ yí wɛ, bɔ mi kó nɔ lɛ́ se wɛ. Din ɔ́, mǐ ka lɛ́ ɖó akɔwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ nɔ ɖo haut fonctionnaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ lɛ́ ɖó kpɔ́. Ɖo to ɔ́ gúdo tɔn, bɔ yě nyí Benɛ́vi. Yě nyí Benɛ́vi. Bó ɖo tɛn ɖaxó ɖaxó mɛ lě. France wɛ a, Canada wɛ a, o Allemagne wɛ a, mǐ ɖó nɔví Benɛ́nu bɔ é nyí nɔ directeur hôpital psychiatrique ɖo Allemagne. Mǐ ɖó Benɛ́vi nɔví bɔ é nyí directeur de cancérologie ɖo France. Mǐ ɖó Benɛ́vi nɔví bɔ é nyí directeur d'université ɖo Canada. É ɖo kpɔ́ bɔ nú ɛ ɖɔ nɔ jeune mǐtɔn, yɔkpɔ́vú mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo yiyi lɛ́ɛ, ɖo wěma kplɔ́n wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wěma se mɔ̌ kɔ bɔ yě nɔ ko fó diplôme ɔ́ cóbónú è nɔ jɛ yě bɛ́ jí, bɔ un ɖe zǐ ɖó azɔ̌xwé ɖaxó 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 lɛ́ɛ, o akwɛ́gbá wɛ a, o nǔ e mǐ ylɔ́ technologie din lɛ́ɛ wɛ a, yě wɛ kpé fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé. É wɛ zɔ́n bɔ mi ná mɔ ɖɔ jí mɛ ɖě ké gouvernement din tɔn é nɔ zán, è nɔ yi cyán yě, bɔ yě nɔ wá ɖo agence lɛ́ɛ mɛ, yě ɖo ANSSI, yě ɖo tourisme, yě ɖo ADAC. Lě ɖɔ gbɔn mi ɖe din kó wó nɛ ɔ́, mi dɛ̌ din nǔgbó wɛ nukɔn tó kan yětɔn mi nyí ɖo tɔ́. O Benɛ́vi e ɖo ali ɖé ali ɖé nu e, wěma kplɔ́n wɛ a, e ɖo cukóxó wɛ a, e ɖo azɔ̌ mɛ yi abi e ɖo nǔɖé wa wɛ ɔ́, o bǐ wɛ ɖo ali ɖé ali ɖé nu togudo togudo ɔ́ Benɛ́vi yětɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mi yó fí jɛ́n mi má sa vo nɛ́ mɛ. È nǎ sa vo ǎ ɖó è ɖɔ to ma kplé kò nu. Ɛ to ma kplé kò nu. Bo mɛ ɖé lɛ́ɛ ná ɖe bɔ ale bɔ nú bǐ sísí nyɔ́ nú yě ǎ. Mǐ ná ka zé kpó ɔ́, mǐ ná zé mǎ ɖɔ mǐ kpɔ́n yě mɛ bǐ sísí mɛ ɔ́, mɛ gěgé gěgé ɔ́ yě si sa vo ǎ ɖó gbɛ mǐtɔn nyɔ́ hú o mɛwi mɛwi gbéjí nu ɖěvo ɖě ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ. Un ɖɔ akɔwé lɛ́ɛ tɔn nǎ yɛ ɖɔ Benɛ́vi mairie wɛ a, yě nyí maire, yě nyí maire adjoint, yě nyí conseillers départementaux. Bó nyí Benɛ́vi lɛ́ɛ. Ká bó nyí Benɛ́vi káká bɔ mǐ sɔ́ kplékplé ɖokpó ɖó te bɔ è nɔ ɖɔ EFOB, Élus français d'origine béninoise. Mǐ mɛ o Béninois français ɖě nyí élu ɖě nɔ ɖɔ toxo lɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ, è sɔ́ ɖo toxo sán lɛ. Bɔ è ka nyí Benɛ́vi. È ka nyí Benɛ́vi ɖo dɔ̌n. O fí e mi ɖe dín ɔ́, nǔɖé tíin bó nyí tagba àbí adǎnxó ɖé àbí ɖěɖíe kó jɛ he ló alɔkpláta xó ɖé tíin bó ɖo ayǐ dɔ̌n dín bɔ mi ɖo xwixwe ɖɔ wɛ a? É ɖe ǎ. É tɛ wá ɖe hǔn ɖokpó ɖé wɛ é nɔ ja o nǔnywɛ́ xɔ kégbe ma nɔ ke Benɛ́ ví sín nyǐkɔ ǎ gbɔn mɔ̌. É tɛ wá jɛ ɖokpó ɔ́, é nɔ jɛ. Amɔ̌ è sí ɖo xó ɖɔ ɖo yovo tomɛ to ɖěbǔ mɛ, bɔ yě ná ɖɔ din ɔ́, o Benɛ́vi lɛ́ɛ lo nǔ e nɔ jlɛ́ ɔ́ ɖíe lé o, é ɖe ǎ. É ɖe ǎ. É nyɔ́, e ná cɛ mi ɖésú. Bɔ eye midɛɛ mi ka ɖo dɔ̌n ɔ́, tito mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, ma tɔn mi nɔ jele fí e mi ɖe din ɔ́, Patrice Talon, é wɛ xɔ to nú xwe 10, bɔ xwe 10 fífɔ, xwe 10 nɛ ɔ́, e sí jɛ xá Patrice Talon, e bló ɔ́ mɛ ɖo togudo lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Mi e mi ɖo fí din mi ɖo gbé yi ɖɔ yětɔn nyɛ mɛ. Ɛɛn, ganjí ganjí mi wɛ. Nú mɔ mi ná ɖɔ. Nɛ̌ nǔ ka ɖe gbɔn ɖ'ayǐ, tɛtɛ ka ɖiɔ́ din? Ɖě nǔ ɔ ɖiɔ́ gbɔn ɖíe. Un ɖɔ mɛ toví Benɛ́vi ɖo togudo lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo mǐɖée sí, bó nyí azɔ̌watɔ́, bó nyí nǔ. É ɖo mɔ̌ có, ɖě tò ɔ́ ka ɖe gbɔn, Benɛ́vi lɛ́ɛ nɔ zɔn nɔ ba bló nɛ̌ ǎ ɖɔ Benɛ́ wɛ yě gosín ǎ, ɖó ɖě tò ɔ́ ɖe gbɔn é nyɔ́ yě nukún mɛ bɔ é nyí nǔ bɔ è sǐ sá dó mɛ ǎ. Ɖ'ayǐ xó ɖɔ mi. Ɖ'ayǐ xó ɖɔ ɖɛ. Bɔ sín xwe 10 ɖíe din bɔ nǔ ɔ́ ka jɛ ɖiɔ́ɖiɔ́ jí din ɔ́, Benɛ́vi lɛ́ɛ jɛ fí ɖé din ɔ́, yě nɔ zé ta yi jí. Káká hǎn ké Benɛ́ sín xó ɔ́, yovó wɛ a, mɛwi mɛwi gbéví ɖěvo lɛ́ɛ wɛ a, ɖɔ á, tò mitɔn mɛ é ɖo ɖiɔ̌ɖiɔ́ wɛ, gǎn mitɔn é ɖo azɔ̌ wa wɛ. Bɔ din ɔ́, é nɔ nyí nǔ ɖagbe nú mǐ ɖésú, bɔ mǐ nɔ sa dó mɛ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ɖésú é nɔ wezun kán wɛ din, bɔ nɔ xwé wá wɛ bléblé. A ná dó jɔmɛhún ɖěbǔ din ɔ́, bó ná wá to mɛ fí din ɔ́, é nɔ gɔ́ ká mɔ tún vla wɛ. Tɛ́ lɛ́ɛ ka nɔ vɛ́ wǔ nú mi tawun ɖo to ɔ́ gúdo tɔn? Nǔ nɔ vɛ́ wǔ nú mǐ tawun lɛ́ɛ. Ɖ'ayǐ có bɔ égbé din ɔ́, é kpɔ́n té. É ɖe kpo wɛ din. Nǔ tawun tawun nɔ vɛ́ wǔ nú mǐ lɛ́ɛ é wɛ nyí a ɖo to gúdo bɔ a sɔ́ ɖó hǔn dó wěma towe ǎ, è nɔ ylɔ́ ɖɔ passeport. A ɖó carte consulaire ǎ, wěma ɖě xlɛ́ ɖɔ a ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, a sɔ́ ɖó ǎ. Bɔ to e mɛ a ka ɖe ɔ́, a ka ɖó wěma ɖé bó ná dó wa azɔ̌ ná, bó ná dó tunwun ɖɔ a ɖo sɛ́n jí ɖo to ɔ́ mɛ. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ nú mǐ, ɖó ambassade ɖo fí bǐ ǎ, consulat ɖo fí bǐ ǎ, bɔ é lɛ́ zɔ́n é nɔ lɛ́ lín kákáká bɔ gbɛtɔ́ nɔ ba azɔ̌ kpo, gbɛtɔ́ nɔ sú ná yi azɔ̌mɛ ɖo wěmaxɔmɛ, bó si bló inscription tɔn ǎ ɖó wěma énɛ́ ɔ́ wá ǎ wútu. Togán ka wá mǐ gɔ́n xwe 9 ɖíe, bó xɔ gbě nú mǐ, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ mǐ ná ɖi ɔ́, mǐ ka ɖi nǔgbó, mǐ ka ɖo mimɔ wɛ, bɔ RAVIP énɛ́ ɔ́, è ɖo bǐbló wɛ ɖo fí có, è ɖo bǐbló wɛ ɖo to gúdo nú mǐ ɖo dɔn. É sɔ́ nyí nǔ bó vɛ́ wǔ nú mǐ dín bɔ mǐ ná dó gbe wɛ ǎ. Ɖěbǔ wá égbé din ɔ́, ní ɖɔ a yi bló RAVIP towe jɛ́n wɛ ɔ́, a nɔ xɔ towe sá ɖo passeport towe wa ní ɔ́. A ná bló gbɔn kan nu. A ná bló gbɔn kan nu. Passeport wɛ a, casier judiciaire wɛ a, certificat de nationalité wɛ a, a ná bló gbɔn kan nu. Hǔn ɖo to gúdo din, Benɛ́ví e ɖo dɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo nǔ mɔ̌kɔ́tɔn le ɖu wɛ féé, ma jɛ tagba. Titengbe. Ma sɔ́ yi to gblé lɛ́ɛ ɖo fí din. Nǔ titengbe bɔ ɖé lɛ́ ɖe bɔ nyɔ́ hú bǐ ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, è ɖɔ élection jǎwe ɔ́, fí wɛ è nɔ zé mɔ̌ lɛ́ɛ sín káká yi to gúdo, bɔ è nɔ zɔ́n è nɔ zé azǎn 15 bó ná yí nyǐkɔ́ mɛ ná voté lɛ́ɛ tɔn. Azǎn 15 mɛ ná, mǐ si ɖ'é mɛ. É wá élection wá, è mɔ ɖɔ mǐ kún ɖ'é mɛ ó. Din tɔn, a zé alɔ towe dó mɔ̌ mɛ bó bló RAVIP ɔ́, passeport sɔ́ nyí tagba nú we ǎ, carte consulaire sɔ́ nyí tagba nú we ǎ, a ka ko ɖo élection sín liste mɛ azɔn ɖokpó. Bɔ sɔ́ ma dó gba sú ɔ́, a hɛn atɔn fɛ. A ko ɖó numéro towe è ylɔ́ ɖɔ NPI ɔ́, CIP ba ɖokpó wun, a byɔ́ mɔ̌ mɛ bó xo nɔ wetí lɛ́ɛ, a xo mɛ tɔ wo le ɔ́, fí ɖě a ná voté ɖe ɔ́, è ná ɖɔ nú we. Bɔ tito énɛ́ è bló ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ko kpé ɖo Europe to bǐ sésé ɔ́, Paris wɛ yě ná voté ɖe. É sɔ́ ɖo mɔ̌ din ǎ, é tɛ nyí au moins, un sɔ́ ɖó bǐ ta mɛ ǎ, é tɛ nyí to au moins atɔ́ɔ́n ɖo Europe gbéjí din ɔ́. È sɔgan ná ɖo fínɛ́. È bló din bɔ mɛ e ɖo Burkina, ní yě hɛn ɔ́, yě sú ná voté ɖo to atɔn mɛ ɖo dɔn. É nyɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ wá akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mi ɖo to gúdo dɔn ɔ́, mi se xó gěgé sɛ́ dó Benɛ́ to ɔ́ mɛ. Ɖě mǐ ná bɛ́ ɔ́, mǐ ná bɛ́ sín ɖɛ̌mɛnukúngbasá. Joseph Fifamè Djogbénou, é wɛ nyí ɖɛ̌mɛnukúngán din. Ɖo to gúdo ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Ɛɛn, nyɛ ná ɖɔ mǐ ɖo Djogbénou mɔ wɛ, ma nyí égbé nɛ́. Djogbénou ma cí te bónú è zé bó ɖɔ è sɔ́ ɛ gǎn nɛ́. Nǔ ɖě ka nyí nǔ bó ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ din lɛ́ɛ nɛ́. Nǔ e nyí nǔ bó ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ. Ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ná yi jínjɔ́n kpowun bɔ è nɔ tunwun fí e mɛ ɔ́ gosín ɔ́ ǎ, bɔ è nɔ ɖɔ é wɛ è sɔ́. Bɔ é nɔ fínɛ́ kpɛɖé kpowun ɔ́, è nɔ ɖɔ éǒ, mɛ ɖěvo wɛ, bɔ è nɔ ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ bɔ mǐ nɔ ɖo wǔluwúlú wɛ. Din tɔn, Djogbénou, mǐ tunwun fí gbɔn é bǐ sésé có wá fí. É nyí président Cour constitutionnelle, kabǐ é nyí président de parti, é nyí ministre mɛ. É gbɔn ali ɖé, ali ɖé, ali ɖé, bó yí nǔnywɛ́ nɔ yí lɛ́ɛ bǐ. É tó yí nǔnywɛ́ ɖě è nɔ kpa acɛ nú ministère gbɔn, é tó yi nɔ hwɛ̌. É gosín fínɛ́ ɔ́, é wá yi Cour constitutionnelle. É wá yi mɔ̌ lɛ́ɛ mɔ, pa nú é tunwun sɛ́n ɖě è nɔ wa tozɔ́ gbɔn ɔ́, é gbɔn mɔ̌ nɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésésésé jí. É wá mɛ égbé din ɔ́, è zé président Assemblée nationale ɔ́, é hɛn lɛ́ togán, é hɛn lɛ́ président de la République si. Mais égbé din ɔ́, to mǐtɔn mɛ ɔ́, è nɔ to nǔ lɛ́ɛ linsin linsin. Nú è nɔ to nǔ lɛ́ɛ linsin linsin ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, xóxó hwenu wɛ din ɔ́, é ná ɖɔ émí ná nyí togán, ná nyí candidat. Bɔ mɛ ɖěvo nɔ ɖɔ émí ná nyí candidat. Bɔ mɛ bǐ sésé nɔ ba ná nyí nǔ ɖokpó ɔ́. Mɛ bǐ ka nyí fɔ́nsí ɔ́, mɛ̌ ka bɔbɔ ná kpa? Mɛ̌ ka ná ba wo, mɛ̌ ka ná xo hun? Énɛ́ wú, égbé din ɔ́, lɛ́ɛ ɖo linsin linsin. Lě to gbɛ nyí ɔ́. Bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ tunwun tɛn tɔn mɛ. Ɖo to gúdo dɔn, lě mǐ mɔ gbɔn é ɔ́, é xwe tɛ́ bó xwísin. É xwe tɛ́ bó xwísin. Bó víví nú mǐ. É xwe tɛ́ bó xwísin, bɔ mǐdɛɛ lɛ́ tínmɛ nú yovó lɛ́ɛ. Yovó ɖě ma mɔ nukúnnú jɛ ɖě mǐ ɖe gbɔn ɖo mɛwigbéjí ǎ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ á, démocratie ɔ́ kí mi kpó, bɔ mǐ ɖɔ éǒ. Midɛɛ bló midɛɛ tɔn ɖo dɔn, mɛ ɖěvo gosín to ɖěvo mɛ bó ná kplɔ́n mi ɖě è nɔ bló gbɔn ǎ. Mǐdɛɛ vovo wɛ mǐ jɔ. Mǐdɛɛ bló démocratie mǐtɔn, mǐtɔn ɖě nɔ nyí gbɔn ɔ́, mǐdɛɛ mǐtɔn mǐ bló ɖo fí ɔ́, è ma ɖɔ é yovó lɛ́ɛ bló ɔ́, mǐ ná sɔ́ wá fí, bó ná bló ɖ'é mɛ pɛ́ɛ́ ɔ́, é jɛ xá mǐ ǎ. Lo ɔ́, ɖé lɛ́ɛ tíin mǐ ná kpɔ́n dó yě wú, bó ná dó yi nukɔn ná. É jɛ, mǐ si kpɔ́n d'é wú. Amɔ̌ nde lɛ, nde lɛ wɛ. Amɔ̌ mi na byɔ mi, ɖě mɛ ɖo mi mɛ, mi lɛ mi ɖo jijɔ ɖokpó, mi nɔ ba na nyí, yovo ɖɔ deuxième ɖo Rɔma. Mi pépé ná nyí premier ɖo zunkan mǐtɔn mɛ. Mɛ mi ná nɔ premier zé mi bɛ mi ba ná nyí. Égbé din ɔ́, mɛ bǐ yí gbe bɔ tuun ɖɔ mi ɖě ke, un ɖɔ deuxième wɛ zé mi dó ɔ́, é nɔ jɛ xá mi. Nyí troisième wɛ zé mi dó ɔ́, é nɔ jɛ xá mi. Bɔ mi bǐ sí ná nɔ kpɔ́ bó ná se mɛ e zé ɖó premier ɔ́, mi ná nɔ gǔdo tɔn. Bó wá to ɔ́ zɔ́, bó ná wá to ɔ́ zɔ́. É nya cɛ, mi ɖesú mi ko ɖo xó ɖɔ mi bǐ ná nɔ kpɔ́ bó ná xísí alɔ tó alɔ xá dó. Énɛ́ ɔ́ din ɔ́, mi a mɔ ɖɔ mɛ jlé Patrice Talon, mi ko ɖɔ xwe 10 din bɔ azɔ̌ yaɖé yaɖé e wá nú mi ɖo togudo ɔ́, mi sí ɖɔ bíyá ɖo kanmɛ zɔ́ wǎ, mi ɖě mi ɖó kléwún tɔn ɖé xá. Ɖó to ɔ́ mɛ fí ɔ́, mi ɖɔ xó bléwún din, mi nɔ lé Benɛɛvi lɛ́ɛ nɔ sukpɔ́ bó nɔ nyi ahwan din bó nɔ ba ná wá bó ná kpɔ́n lě to yětɔn jɛ acɔ́ gbɔn é, nǔ gěgé ɖyɔ́ gbɔn é. To ɔ́ mɛ ɔ́, ɖo mǐɖɛɛ kpáxwé ɔ́, gǎn wúnta Benɛɛvi lɛ́ɛ tɔn ɖo togudo ɔ́, nɛ̌ mǐɖɛɛ mi ka mɔ gbɔn, lě mi wá to ɔ́ mɛ? Nɛ̌ nɔ yí gbɔn ya jí a? Má ɖɔ xó ɖokpó mi, má kpi tan ɖokpó nú mi. Un kó ŋwɛ ɖó. Nya ɖé nɔ togudo nú xwe 10 bó jǎwe xwé bó wá jɛ aviation, jɔhɔnhún tɛn, bó dó jɔhɔnhún jǎyitɛn, bó dó taxi, bɔ taxi ɔ́ jɛ quartier tɔn bó jɛ lilɛ jí, jɛ lilɛ jí, bó jɛ lilɛ jí, bɔ é sɔ́ tunwun xwé tɔn gbe ǎ. É sɔ́ tunwun xwé tɔn gbe ǎ, bó ɖo flúflú kpó taxi ɔ́ kpó káká, bó ɖo flúflú wɛ kpódó taxi ɔ́ kpó kákákáká, bɔ agbɔ̌n wá kpé taxi ɔ́, bɔ agbɔ̌n wá kpé é ɖésú, bɔ é zé alǒkan tɔn, bó yi ɖɔ nɔví tɔn, bɔ nɔví ɔ́ gosín káká Calavi, bó wá bɔ fí é ɖe ɔ́, bó wá zé se xlɛ́ xwé tɔn gbe, bɔ é nɔ te nɔ kpɔ́n xwé mɔ̌ ɖɔ axwé nyɛ ya? Axwé nyɛ ya? Hǔn énɛ́, un ɖó kánse nú mi. Kpɔ́dé mi ná hɔn, é nɔ ka wá mɔ nɔ le fí gosín ɔ́, bɔ é sɔ́ tuun fí nɔ. É sɔ́ gbé yà fí nɔ, é sɔ́ tunwun ǎ. É na cɛ́, mi ɖesú titewun, mɔ̌ lě mi ɖesú mi mɔ gbɔn é nɛ́. Nyɛ mɔ gbɔn mɔ̌, alǒ nyɛ nɔ nɔ wá wɛ tɛgbɛ. Tɛgbɛ. Ɖesú afí mi ɖe ya. Bozo lɛ mɔ̌ tɛgbɛ. Amɔ̌ un na dó kú ɖokpó nú Togán Patrice Talon. Ɖó Adunkɔnu wɛ nú mì. Adunkɔ, a mi tuun Tɔgbɛ ǒ. Après Tɔgbɛ ɔ́, a mɔ Adunkɔ. Adunkɔnu mì. Adunkɔnu wɛ nyí. Bon, ni Da Costa. Da Costa. Adunkɔ tɔn. Adunkɔ tɔn. Adunkɔ, juwan to mɛ. Ɔ nɛnɛ bǐ o kile xwé kan mɛ. Nɛ ko, énɛ́. Do kile xwé mi gosín bɔ sá xɔ dó finɛ. Bon, nya, un dó kú nú Patrice Talon. Ɛɛn, ɖó tɛ wú? Ɖó mǐ xwe Adunkɔ ɖayi ɔ́, mǐ jɛ te ɖo Adunkɔ xuta. Aklo mǐ nɔ dó. Mɔ dasá. Mɔ dó yi. Bó fán yɛn kɛn. Adunkɔ ɖa. Bó nɔ gbɔn akɔngbɔ mɛ dín. Bó ná gbɔn akɔngbɔ mɛ bó jɛ tɔ tó ɔ́. A nɔ te kpɔ́n aklo. Bó ná da xwa kakakaka wɛ. Adunkɔ ní sunu. Mǐ ka ɖo ní ɔ́ wɔ, mǐ kwé nu wá gbé, bɔ mǐ bɛ́ gbɛtɔ́ 11 dó aklo mɛ, bɔ mɛ atɔn kú tɔ fínɛ́. Hwenɛ́nu. Gánjí, hwenɛ́nu. É wɛ zɔ́n bɔ ɖe mɔ ni mɔ pont din. É bló anǎ, na yi ɖo fɛn bɔ ali ɔ́ dín fá wɛ. Un dó kú tɔn n'i. Un dó kú tɔn n'i, bɔ Adunkɔvi lɛ bǐ sésé ɖo kú tɔn dó n'i wɛ. É nyɔ́, é na cɛ́ mi o, ɖo gbe ne gbogbo la hwi nɛ mi hun é wú. Mi ma mɔ ɖɔ é xɔ mɛ din ɔ́, nǔ gěgé ɔ́, lě mi ko ɖɔ gbɔn din ɔ́, ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu to ɔ́ mɛ fí ɔ́, wɛ mi ɖe din ɔ́, é ɖo mɛ ɖé jlá wɛ, ahoja hunhun kpo ɖo yi wɛ. Patrice Talon, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, Benɛɛvi lɛ mi bǐ hun ɖo klo bete ɖo Romuald Wadagni kpódó Mariam Chabi Talata kpó gǔdo ɔ́ lě, é ná nyɔ́ hú kpo. É mi ɖě mi mɔ gbɔn ɖo togudo é, mi ɖɔ nú mì. Nɛ̌ mi mɔ gbɔn ɖé sɔ́ Romuald Wadagni tlolo ɔ́, nyɛ mɛ cí te tlolo bó ɖɔ ɖi, un ɖɔ ɖo gbaví mɛ, mi tuun nukɔn ɖe. Mi ɖɔ ɖo dɔn bɔ mɛ ke mi ɖě mɔ, mɛ ke mɛ ná ɖu, mɛ ná wa azɔ̌ to ɔ́, é hán. É hán mɛ, é ɖe kpɔ́, é ka ɖo mɔ̌ có è ná zé è ɖó kpɔ́ bó ná lɛ́ cyán ɖě mɛ, cyán ɖě mɛ, cyán ɖě mɛ. Mi kpɔ́n Romuald Wadagni din ɔ́, xwe 10 é bló. Có é ka bló xwe 10, mɛ ma tunwun ǎ lɛ́ɛ tunwun ɖɔ é kó ɖo to ɔ́ sín nǔ kó ɖo ayi mɛ n'i sín xwe 15 ɖíe. Xwe 15 ɖíe. Afɔsú, afɔsɛ kpó tonukún ɖé lɛ́ɛ kpó fɛ ɖo to ɔ́ mɛ. ká yi é ɖɔ mi ɖé nɛmɛ. É ɖo to ɔ́ mɛ ǎ, to gúdo wɛ é ɖe. To gúdo é ɖe cóbó bɔ to ɔ́ sín nǔ ɖo vivɛ́ n'i wɛ, b'ɛ́ kó ɖo tozɔ́ wá wɛ sín 2011 ní ɖokpó bó ka kpó ɖo azɔ̌ tɔn wá wɛ. Azɔ̌ e wá wɛ é ɖe, wá é ɖe ganjí wɛ zɔ́n bɔ togán Patrice Talon yi mɔ ɛ, bó ɖɔ hǔn akwɛ́gbá mǐtɔn wɛ nyí ná ɛ. Mǐ ka mɔ bɔ é ka nɔ kɔn nú hwetɛ́nɛ ɔ́, mɛ ɖé ka se nyǐkɔ tɔn ɖo fí ɖé gbeɖé kpɔ́n ǎ. Bɔ é ɖɔ un lɛ́ ba un ɖ'é mɛ, bɔ nyɛ wɛ ná ɖi ɔ́, azɔ̌ ɖě kɔn e zé ɖó ɔ́, azɔ̌ ɔ́ jí wá wɛ é ɖe. É wɛ zɔ́n bɔ è kpɔ́n bó kpɔ́n mɛ lɛ́ɛ mɛ káká káká káká. Gbɛtɔ́ 10 tɛ kpé wú ma nyí ma ɖyɔ́ kpé Patrice Talon, è kpɔ́n káká è nǎ mɔ neuvième, mɔ̌ ná mɔ huitième, mɔ̌ ná mɔ káká bó wá mɔ ɛ bó wá sɔ́ ɛ. Nǔ e ka zɔ́n bɔ miɖɛɛ mi yí gbe ná mɔ̌, mi ka lɛ́ mɔ mi ko lɛ́ kpɔ́n yí gbe ná o. Nyɛ mɔ togán xóxó lɛ́ɛ bǐ sésé jínján ayǐ. Má ylɔ́ nyǐkɔ a. Mi tuun yě, to mɛ Nicéphore Soglo, Adrien Houngbédji, Bruno Amoussou, Idji Kolawolé, Koupaki, yé bǐ sésé jínján ayǐ. Bó bó byɔ́ bó fa pro na. Mathieu Kofi. Bon, mi ná ɖɔ nɛ́, bon, mi ná ɖɔ nɛ́. Mɛ nɛ́ bǐ sésé ná kplé ma ná ɖe nǔ ǎ. Ɛɛn, hǔn mɛ e sɔ́ nú mǐ ɔ́, to wɛ kplé bó sɔ́. Eyɔ, bɔ e ka sɔ́, azǎn ywɛywɛ gúdo ɔ́, mi ná xo ɔ́, nǔɖé tíin bɔ afɔ ɖé tíin bɔ é ɖe ɖó, è má ɖo axɔjǎxún wɛn bó ɖo mɛɖée jlá sɔ́mì sɔ́mì togán tɔn sín yɛkan mɛ ǎ. Nɛ́ gbɛ̌ta ɖé tíin bɔ gbɛ̌ta e sɔ́ ɖ'ayǐ hwenɛ́nu bó ɖɔ lé, éyɔ́ mǐ ná jɛ mǐɖée jlá jí gbɔn to ɔ́ mɛ ɖo sɔ́mì sɔ́mì sín yɛkan mɛ ɔ́, gbɛ̌ta ná wá azɔ̌ xá mì lɛ́ɛ ɖíe, è mɔ Patrice Talon ɖ'é mɛ, Joseph Djogbénou, è mɔ nú lɔ mɛɖé mɛɖé ɖ'é mɛ. Nɛ̌ miɖɛɛ mi ka mɔ gbɛ̌ta nɛ́ ɖó, mi mɔ, mi gɔn ma mɔ alǒ to gúdo? Éǒ, mǐ ka mɔ, é nyɔ́ wɛ. Ɖó mɛ gěgé ɖɔ é ná to nú mɔ̌ kɔ́tɔn bɔ nyɛ Patrice Talon ná vɔ ɖ'é mɛ, awo yé gé. Éǒ, nǔɖé ma mɔ do ná wɛ ɖɔ jɛ ɖe ke mɛ bǐ sí kplé bó nyɔ́ nǔywɛ́ ǎ. Mɛ ɖé nɔ nyɔ́ nǔywɛ́ hú mɛ ɖé jɛ́n wɛ. Un ɖɔ mɛ bǐ sésé cí te bɔ nǔnywɛ́ nyɛ tɔn ná ɖɔ bɔ é wɛ ná se, nǔnywɛ́ hwɛ tɔn bɔ é ná se, mɛ ɖě ɔ́ tɔn bɔ é ná se. É zé bǐ sésé ɖó kpɔ́, é nyí nǔnywɛ́ ǎ. É sixú xo nǔnywɛ́ mɛ bǐ tɔn kplé bɔ é nyí nǔnywɛ́ ǎ. Mɔ̌ jɛ́n wɛ ɔ́ ná jɛ ɔ́, mɛ ɖokpó gé ná nyí nyɔ́ nǔywɛ́ hú mɛ bǐ sésé. Hǔn nyɛ sixú ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ nyí ná din ǎ. Mǐ ná ɖɔ é nylá ní 12 avril ɔ́, é cí gbɔn ɖě ɔ́, mǐ ná ɖɔ. Ɖó nǔ ɖokpó nylá mi ɖo mɛ Benɛ́ ví lɛ́ɛ mɛ. É wɛ nyí ɖɔ é ɖɔ ce jɛ́n ná bí, ce, hǔn nyi ma ɖ'é mɛ hǔn nɔ nyɔ́ ǎ nɛ́. Eyo. É sɔ́ ɖo mɔ̌. É sɔ́ ɖo mɔ̌ ǎ. É sɔ́ ɖo mɔ̌ ǎ. Ɛɛn nɛ́. Bɔ mi sɔ́ gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó, mi ná xo cóbónú è nǎ jɛ mɛɖée jlá jí sɔ́mì sɔ́mì hún sín ali kannu din ɔ́, nǔɖé tíin bɔ yovó ylɔ́ ɖɔ projet de société. É nyí ɖɔ nú mi sɔ́ mi bónú un ɖu togán jɛ́n wɛ ɔ́, ná bló nǔ lě, ná wa azɔ̌ lě, ná ɖe afɔ lě, ná bló lě ɔ́ ɖó, nǔ lě ná ɖi ɔ́, bɔ é xo énɛ́ bǐ kplé bó sɔ́ xlɛ́ to ɖo xwejísun mǐ dó gǔdo ɔ́ é, síbígbe tɔn sín azǎn 21gɔ́ ɔ́ gbe. Mi se to gúdo sín bóyá vlafo, mi nɔ dɔ̌n ɔ́, mi kpɔ́n sɛ́ dó lě é nyí gbɔn é ɖě bɔ ɖó bó ka tɛ mɔ lɔ bó xa. Nɛ̌ miɖɛɛ mi ka mɔ gbɔn? Mǐ se kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, mǐ kplé bó jínjɔ́n ayǐ, bó kpɔ́n sɛ́ dó. Mi kpɔ́n azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó lé? Azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Xó e ɖiɖɔ lɛ́ɛ lě é nyí gbɔn. Bɔ é ɖo ɖiɖɔ wɛ azɔn ɖokpó, bɔ ɖě é ɖɔ fó, é ɖɔ fó zǎnzǎn, mɛ mǐtɔn ɖokpó lɛ́ ylɔ́ ɛ dó kan mɛ, bɔ é kpó mɛ ɔ́ kpó nɔ kan mɛ bó ɖɔ xó sɛ́ dó mǐ, bó lɛ́ gbéjé xó e é ɖɔ. Mi lɛ́ kan xó byɔ́ ɛ dó. Lɛ́ kan xó byɔ́ ɛ dó. Xó tɛ́ mi ka kan byɔ́ vlafo ɖo vunvuntinsa miɖɛɛ mi? Má ɖɔ xó ɖokpó ɖě nyɛ kan byɔ́. B'ɛ́ ka kó ɖɔ, é wɛ nyí santé mǐtɔn. Lanmɛ nɔ ɖagbe sín ali. Lanmɛ nɔ ɖagbe sín ali. Ɖó è ma ɖo ganjí ǎ, to sixú yi nukɔn ǎ. To bǐ ká ɖó ná ɖo ganjí, ɖó è ma ɖo ganjí ǎ, è sixú ná nǔnywɛ́ vǐ mɛtɔn ǎ, ɖó a wá kú có bɔ vǐ ɔ́ ná su, a sɔ́ ná nǔnywɛ́ ɖě ǎ. Mǐ ka ɖo to mɛ fí égbé din bɔ è zé nǔ ɔ́ ɖo espérance de vie ɔ́, mɛ Béninois ɖě e kó ɖó xwe 63 lɛ́ɛ ɔ́, 63 ans, mǐ hú 4%. Ɖó étɛ́ wú? Dotóoxwé sín xó wɛ, dotóoxwé sín xó wɛ. Bɔ mǐ ka ɖó jijɔ ɖé lɛ́ɛ bɔ é nyɔ́ ǎ. Mǐ nɔ gbéjé mǐɖée kpɔ́n ǎ. Mǐ kó nɔ ɖi nǔ. È zé atín lɔ mɔ̌ ɖɔ é nɔ gbɔ nǔ lě ɔ́, a ná nu. È zé amasin lɔ mɔ̌ ɖɔ nǔ lě ɔ́ nɔ bló ɔ́, a ná nu, amasin ɖokpó ɔ́ nɔ gbɔ tension, bó nɔ gbɔ palu, gbɔ nǔ bó nɔ gbɔ káká hémorroïde. Nɔ gbɔ nǔ bǐ. É fó ɔ́, a ná tɔ́n ɖo CHU, mɔ̌ ná ɖo dialyse. Xó nɛ́ lɛ́ɛ mǐ gbéjé kpɔ́n xá ɛ. B'ɛ́ ka ɖɔ mɛ ɖé ké é ɖo projet émítɔn mɛ, bó ɖɔ dotóoxwé ɖě e ɖo CHIC bló wɛ din ɔ́, é ná bló CHIP. Bɔ ɖě e ka lɛ́ bló Ɖo Parakou xó ɖɔ mi nɛ́ mɛ. Parakou tɔn nɛ́. Bɔ ɖě e ka lɛ́ bló nú azɔ̌mɛxwé yětɔn lɛ́ɛ bɔ EducMaster. Bɔ bǐ sésé jló e ná bló nú lanmɛ agbaza yínyɔ́ ɖésú. Bɔ a yi dotóoxwé ɖokpó ɔ́, a nǎ ɖo bwe, a nǎ ɖo mɔ̌ mɛ, bɔ a jɛ fí bɔ tlélé ɔ́, nǔ e wútu towe bǐ sésé wɛ. É nɔ nyí nǔ ɖaxó tawun, bɔ é ɖɔ wegɔ́ lě lɛ́ɛ ɖɔ wɛ nyí xwe 10, sín xwe 10 ɖíe ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ è ɖo títí bló wɛ, è ɖo kɛté bló wɛ, xovɛ́ ɖo mɛ sin wɛ, è ɖo kɛté wá wɛ. Mǐ xovɛ́, b'ɛ́ ka ɖo agbasá bló gbɔn fí bǐ wɛ, títí bló wɛ, go sɛn agbasá bló gbɔn fí. Tito ti mɛ wɛ mi nɛ́ ke agbasa ɖě è bló ɔ, é ná nǔ ɖu gbɛtɔ́. Mɛ e ɖo agbasa bló wɛ ɖo sɔ́ ɔ, sunfɔ akwɛ́ yí wɛ ɖe. Agbasa nabí yě bló ɔ, gbɛtɔ́ million mille nabí yě bló ɔ. Gbɛtɔ́ jɛ́n wa sɔ gbɔn fínɛ́ bǐ. Famille wɛ ɖo nǔ ɖu wɛ. Mɛ e kun nɔ taxi gbɔn jí lɛ́ ɔ, akwɛ́ mɔ wɛ yě ɖe. Mɛ e ɖo agbasa za wɛ lɛ́ ɔ, nǔ ɖu wɛ yě ɖe. É ná cí ɛ, mi ɖésú ɔ ma mɔ ɖɔ mɛ e sɔ́ alɔ bǐ ɖo din ɖ'ayǐ ɔ́, gbɛtɔ́ ɔ sukpɔ́ mɔ̌ sɔ́ alɔ dó jí. Xwe mɛ din ɔ́, akpáxwé we jɛ́n mɔ̌ FCBE toxóɖɔgbɛ́ta kɔ́ kwín tɔn nɛ́, mɛ mɔ̌ Paul Hounkpè, mɔ̌ Judicaël Hounwanou, yě ɖě nyí bǔ, yě lɔ mɔ̌ sɔ́ alɔ dó jí bó ɖɔ sɔ́ mi sɔ́ mi, mǐ ná yi, bɔ sɛ́n ná dó zogbé jí, sɛ́ndó gbasá dó zogbé jí bɔ tito mɛ lɛ́ bló ɔ, Paul Hounkpè, Judicaël Hounwanou, yě mɛ we nɛ́ lɛ́ nyí bǔ ɖokpó kán bó sɔ́ alɔ dó jí é ɔ́, togudo ɔ́, nɛ̌ mi ɖɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Togudo sín xó bǐ ɖɔ wɛ. Mɛ nabí wɛ ɖo Bénin? Mɛ nabí wɛ? 13 millions. Ganjí. Gbɛtɔ́ nabí wɛ ɖo États-Unis? Mɛ e ɖo togudo lɛ́ ɔ ná titse fa. Mɛ ná tun mɛ tun ɖo États-Unis wɛ. Yě gbatsɛ ni kpé mɛ bǐ sésé. Yě hú gǎn mǐ. Bó hú gǎn mǐ bǐ sésé. Yě hú gǎn mǐ. Mɛ nabí wɛ ko yi élection ɖě gɔ̌n? Mɛ kwín ɖokpó, we ɖě. Oui, oui. Oui, oui. Yɔn akpa yě lɛ́ xɔ ya mi yɔn xɔ yě kó ɖo ali sín xɔ. Ényí ɖo peut-être 2015, 2011 ɔ, gbɛtɔ́ 26 wɛ nyí candidat. É wɛ ɖo wě xɔ yɔ jí. Mɛ e cí tɛ ɔ́ ná ɖu gǎn. Mɛ e cí tɛ ɔ́ ná ɖu gǎn. Hǔn nǔ ɖagbe wɛ é wa nú mǐ a? Ma mɔ̌ ɔ́, hǔn nyɛ din ɔ́, un ɖɔ un nyí Adounko sín daá, ná ɖɔ un ná ɖu gǎn ɖó Adounko lɛ́ ná zé mi. Ɖó mǐ ɖo fínɛ́ bɔ to ɔ́, hǔn to nɛ́ mɛ gosín sɔ́ alɔ mɛ bó nya gosín nya lɔ nya. Bɔ mɛ bɛ se, é ma si mɔ̌, bɔ mɛ ɖagba é zɔ́n ɔ́ ná sɔ́ mɛ e gosín dɔ̌n é. É ma si mɔ̌ mɛ e ɖo total e gbe ná sɔ́ mɛ e gosín dɔ̌n é. É wɛ é ɖɔ nú a ɖu gǎn ɔ, to bǐ ni bó tó we, to bǐ tun we lé a kpacɛ tawun ɔ. É sɔ́ yi xá ɖě mɛ. É lɛ́ yi xá ɖě mɛ ǎ. É sɔ́ alɔ wá. Wɛ ɔ, é nyɔ́ kpɛ mɔ̌. É nyɔ́ kpɛ, bɔ nǔ e yě ɖɛ̌ yě ka hɛn nu, ɖó ma nɔ yi fí fí ɔ́, mɛ wɛ è nɔ yi ná ó. Paul Hounkpè, Judicaël Hounwanou, akpá yě ɖɛ̌ tɔn xwé ɔ́, nǔ e yě hɛn nu bó sɔ́ alɔ dó jǐ bó ɖɔ lé, mǐ ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖu togán e ɔ́, bɔ è ylɔ́ ɖɔ projet société ɔ́, mǐ ɖu gǎn jɛ́n wɛ, mǐ ɖu gǎn ɔ́, mi sɔ́ mǐ ɖo FCBE sín akpá, mǐ nyí togán vlafɔ, mǐ ná bló, mǐ ná bló lě gbégbé ɖo sɔ́ mi sɔ́ mi nyi kan ná wɛ é ɔ́, yě ɖésú wɛ zɔn jí bó xwlé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to. Mi se vǎ mǐtɔn ɔ́, nɛ̌ mi ɖɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Nyɛ ka mɔ nǔ jɔ nǔ ɖé ɖ'é mɛ ǎ mɛ. É mɔ nǔ jɔ ɖě. Ayǐ, é ɖɔ nǔ gěgé fínɛ́ bɔ é ɖó xa bó ɖɔ mǐ ná bló to mǐtɔn mɛ. Nyɛ ma wa ma ɖě bǔ din bɔ sésé mɛ bɔ ma bɔ gbɛtɔ́ mɔ nɛ́. É ma ka zé bó gbéjé kpɔ́n bó ni xwe yi nɛ́. Xwe 10 ɖíe, Patrice Talon jǎwe ɔ, é bló projet yětɔn. Bɔ é ɖo lisi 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 é mɛ káká bɔ gbɛtɔ́ ɖɔ é wo, ma yakpɔ wɛ é zé xlɛ́ mǐ. Bɔ é ka zɔn jí bó bló xwe 5. Bó lɛ́ zé 5 gɔ́ ná. Mɛ ɖě jla jí xó ɖo mǐ ɖe din ɔ́, Paul Hounkpè kpódó nǔ yě kpó é ya ɔ́ jí, ahwan tɔn yě ɖe jla é bɔ nya xó ɖo é nu ɔ́. Ma gbɛ́ ɖɔ é kún ɖe jla wɛ ó nɛ́. Amɔ̌ a zé agban, mǐ ná zé, ka mǐ ná zé. Bó ná da kpɔ́n, mǐ ná kpɔ́n. Mǐ ná da kpɔ́n. Bó ná kpɔ́n é kpɛn ɔ́ abǐ é fú ná yi. É ɖo gbɛgbɛ sín gɔ̌n ko ɖɔ ǎ. Mɛ ɔ ɖɔ étɔn, a ɖó ma mǐ ná kpa ɖě wǔ jɛ́n wɛ. Amɔ̌ é zé Hounkpè bó zé Wadagni ɔ́, é sín a Nǔ ɖokpó e ná ɖɔ ná dó kpa nú Hounkpè ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ é gla. Nǔ e ba mǐ ɖe ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́ nɛ́. Mǐ ɖo fífá ba wɛ. Mǐ ɖo fífá ba wɛ. Bɔ fí e é gbɔn bǐ sésé ɔ́, xó ɖě é ɖó bó ná ɖɔ dó nǔ e ɖo ba mǐ ɖe ɔ́ wú ɔ́, é ná ɖɔ. Bó ná ɖɔ ní sin bɔ nɛ́ tɛn tɔn bɔ é ɖɔ. Hǔn a ɖó nɔ gla é wɛ nyí énɛ́ ɔ́. É ma gbɛtɔ́ hɛn lɔ é mɔ ɖě mɛ ɖě ɔ́ kó hú gǎn gbɔn é sí gɔn títɔn. Ɛhɛn, wana lɔ din ɔ́ n gbɔ jota. Mi kó fó n gbɔ jota. Un sɔ́ sí kpé wú ǎ. É ká gbɛ gbɔ ɖo yiyi wɛ. N ɖó Benɛ bǐ togudo. Bɔ é cí te bɔ mɛ ɖě ke émi ná bló campagne nú hun kpɛ. Bɔ mɛ mi nyɔ kó e mɔ ɖɔ ani wɛ mɔ bló wɛ, ani wɛ mɔ nyí mi sí gbɛtɔ́ wɛ fí ɔ́ hun kpɛ ɖó mi bɛ tló ɔ nyɛ kpó é kpó wɛ ɖo, mi a nɔ bɔ da nyi jí. Kɛ lɔ zán kpɔn bɔ mɔ bɔ é wɛ wozu hun kpɛ sín o nɔ afɔ ɖó te tɔ́, afɔ zɔ́n tɔ́, afɔ e ɖo to gúdo ɔ́ bǐ. Bɔ é ylɔ́ mɛ hǎn tɔn ní bó ɖɔ émí ɖo Guinée équatoriale bɔ din ɔ́ émí xwe Gabon. Mɔnɔ ya nɛ bɔ akulɛ ɖe a mo gosín ɖe bó ka ɖe a yi ɖe é ɖɔ e o mɛ bǐ sí nɔ fí ɖokpó ǎ. Amɔ̌ n ka ɖo hun kpɛ jí din ɔ́ ná ɖɔ bónú mɛ e ɖo eye ba lɛ ɖe so ní tɔ́n ɖo nǔ ba mi ne din ɔ́ gbɛtɔ́ ní tɔ́n bó yi voter. Bónú adɔn ní ná yɛ bónú yi tun ɖɔ adɔn ya ko mu ya mɛ lɔ ya tɔ ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi wɛ nyí. Mɛ wɛ nyí. Ekun yi nɔ hun é nɔ fínɛ́ kpo n bɔ ɖɔ é ko ɖɔ match amical bɔ xóxó fó bɔ jó nɛ jó ewu yɛ ní bló é víví ya. É wɛ zɔ́n bɔ hun pɛsi mɛ lɛ so yɛ ní bló campagne. É nyɔ́, mǐ ná wá toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ sín ali nu. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi ɖo Vunvuntinsa mǐ ɖé mɛ, mǐ ɖɔ lě mǐ nɔ nǔ wa yi jí, mǐ nɔ kɛ́nkɛ́n xó nɔ ɖɔ to xó. Démocrates lɛ́ɛ sín ali nu é wɛ mǐ ná wá din ɖó Démocrates lɛ́ɛ ɔ́ ma tunɔ mɛ jlé ayisɔn ɖo fí ɔ́ xó lɛ́ɛ jɛ tíntɔ́n túntún jí. Zǎn ɖé ɔ́ mɛ ɖé dó gblú mɛ, zǎn ɖé ɔ́ mɛ ɖé se afɔ dó gúdo, zǎn ɖé ɔ́ mɛ ɖé mɔ ɖɔ lě fí émí ɖe din ɔ́ xóxó tɔn vo, din tɔn vo, nukɔn sɔ́ ná yi mɔ̌ ó. Tɔ́ ɖe afɔ, vǐ ɖe afɔ, mɛ ɖé tíin bó nyí toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ tɔn sín agbɔnzɛn bó jɛ afɔ dó gúdo é xɔ mɛ din. É lɛ́ ka jɛ túntún bló jí mɔ̌ ɖo Démocrates lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, Benɛ́ví é ɖo togudo lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn ayi mitɔn mɛ ɔ́ é xɔ mɛ din ɔ́? Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, osó ezɔ tɛ́ nu é ka ɖe din? Cɔ e mɛ hwe ta ɖá é ka ɖe din mi nukún mɛ. Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, winnyá wɛ yě dó mɛ bǐ. Gbɔn nɛ̌, winnyá xó tɛ́ ká fɛ? Winnyá fí yě nɔ ɖɔ winnyá xó ɖe ɔ́, é wɛ nyí è ma fɔ́n égbé sɔ bó ɖɔ émí ná yi élection nɛ́. Kabí? Ganjí. Bɔ mi ka tuun mɔ̌, bɔ mi ɖó gǎn ɖokpó bɔ é nɔ zaan è ɖe gǎn énɛ́ ɔ́ sín, bó zé gǎn ɖěvo ɖó tɛn tɔn mɛ. Bɔ hwɛ mɛ ɖěe ɖe sín ɔ́, a cí te bó sin xomɛ, bó tuun ɖɔ nǎ bló gbɔn ɖěvo ǎ, a nɔ fínɛ́. A nɔ fínɛ́ káká bɔ din ɔ́ è ɖɔ è nǎ zé mɛ ná yi candidature mlanyimlanyi togán lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ nɔ fínɛ́ bɔ è lɛ́ ɖe we sín mɛ, bó lɛ́ bló nǔ ɔ́, è blɛ́ bló nǔ fútúfútú tɔn, bɔ ɖě mɛ bló gbɔn ɔ́, mɛ ɖěbǔ yí gbe xá ǎ. Bɔ mɛ bǐ sisé gbɔ́ zé sɔ é mɔ gaan cóbó dɛn, bɔ mɛ ɖokpó gé wɛ cí te, bɔ hɛn nǔ bǐ sisé fútó bɔ nukún sí mɔ o. Mɛ lɛ mɔ̌tɔ́ ɔ́, gbɛtɔ́ tantɔn wɛ xwedó. É nɔ nyí ɖe. É nɔ nyí ɖe. Bɔ é ɖo yi ɖɔ wɛ ɔ́, mɛ e ta afɔ ayǐ bó ɖe mɛ ɖɔ sín blɛ́ mi kpacɛ ɔ́, kpé mi gaan, é nɔ fínɛ́ ɔ́, é lɔ mɔ̌ lɛ́ ɖe ta sín mɛ. Bɔ vǐ ɔ́ lɔ xo kpó dó ná. Bɔ ní yǎ ɖokɔ. Hǔn énɛ́ ɔ́, é má nyí nǔ ɖagbe nú ezi kplé to wɛ nɛ́. Kan fla mɛ o sí jɛ xá bónú ya yi to xóxó ní Démocrates lɛ́ɛ ta nukɔn ɖe nu bó ká byɔ afɔ dó gúdo ɔ́, xó ɔ́ wú kún lě tlóló ɔ́. Nɛ̌ mi ɖe ɔ́ mi ka zé gbɔn jɔ? Nyɛ ko ɖɔ xó dó xó lě mi se jɛ mi nɔ. Mi ko ɖɔ xó dó xó énɛ́ o. Bó ko ɖɔ ganjí wɛ ɔ́. É kún tlɛ ná lɛ́ kɔ mɔ ná lɛ́ wá ɖu. Nyí gǎn ɖo fínɛ́ ó. É a ko hɛn to nú xwe wǒ ɔ́, a sí nɔ gúdo bó ná nǔnywɛ́ mɛ mɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ. A sɔ́ sí byɔ́ agbɔn mɛ xá yě mú ná jɛ nɔ ahwan kɔ. Ɛ ɖe bó ká di ba gbɔn nǔ cí kɔ n'í ɔ́, é má lɛ́ kɔ wá yi. Nǔ cí kɔ ní mɛ la xɔ é lɔ lanmɛ lě lanmɛ mitɔn ɖe mɛ. Bɔ nǔ é cí kɔ n'í nɛ́. Nɛ̌ gbɔn é ka yi kɔn? A nɔ ɖe ma ná nǔnywɛ́ mɛ yɛ lɛ. Mɛxó n da. Bɔ mɛxó n da. Bɔ nú mi nyɔ wá, mi a bló nǔ nú toví lɛ́ɛ. Gǎn mi a nyí wɛ có ma jɛ nǔ wa nú toví lɛ́ɛ jí ǎ. Mi a dó nǔɖé lɛ́ɛ sín togúdo, mɔ̌ wɛ é nɔ nyí gbɔn. Mi a bɔ toví lɛ́ɛ ní wá nyí wǎn nú mi. Ma ná nɔ ba hlɔn xá mi. Ma ná nɔ mi jí. Hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, 20% ɖě byɔ́ mi ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ. Énɛ́ ɔ́ gúdo mi ka bló énɛ́ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Mǐ ɖɛɛ ɔ́ tɔn, sɛ́n wɛ ɖe hǔn, sɛ́n ɔ́ sɛ́n wɛ nyí. Yovótomɛ din ɔ́, mǐ ɖɛɛ gɔ́n ɔ́, ée mi yi élection, mi ɖo mairie sín élection ɔ́, a nyí parti ɖé bɔ a ma mɔ 10% ǎ, a ma sí second tour nɛ́. Ɖó énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé o gǐ dó sú mitɔn kpɛ wɛ ya, kó mɛ ɖokpó dɛdɛ ɔ́, yě jǎ afɔ dó gúdo. É xɔ mɛ din ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ tɔn bló kplé ɖé égbé ɔ́, è nɔ bló kplé ɖé, bɔ mɛ ɖě ylɔ́ ɖě ɔ́ ɖě, mɛ ɖɔ lě é ka ɖe gbɔn Démocrates lɛ́ɛ kpá xwé din kó mɛ, bó émɛ ka nyɔ xó ɖo mi ɖi lɛ ɔ́, to mɛ mi ɖi lɛ émɛ yi gbɔn mɔ̌ nɛ́. To mɛ mi ɖi lɛ ɔ́, parti politique ɖé mɔ nɔ emlɔ gosín fí gbedi tam mɔ nɔ byɔ́ mɔ nɔ fí Mi ná ɖɔ mi sɔ́ to mǐtɔn sín tito mɛ hɔn mɛ tɔn ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu ɔ́, tito mɛ yaɖéyaɖé ɖěvo ko ɖe ɖo to mǐtɔn mɛ din bɔ é nyí ɖɔ è ná ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi xó ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́, sɛ́n yaɖéyaɖé, tito mɛ gěgé ɖe din mɛ, énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwi kpódó lě nǔ ka jɛ gbɔn Démocrates lɛ́ɛ kpá xwé kpó ɔ́, nɛ̌ nǔ ka sixú nɔ gbɔn ganjí wɛ nyɔ́ bó nyɔ́ mi nukún mɛ? Mi xwe nɛ sɔ́mi sɔ́mi sín alixɔ ɔ́, é ma nyí mi wo nyɔ ɖɔ é ma nyí ni o sahara bɔ ni é nɔ bló nɛ́ bɔ ni a ɖɔ a e o bɛ mitɔn blá wǔ mɛ mi, mi yi mɛ mɔ̌ wɛ a, é ná kpɔ́n ɖe mi e so mi siɛ gbɔn wɛ o é ná ɖɔ é ko nyí sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ hǔn, e o mɛ bɛ o ná yi é sí mɔ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ mi di ke fóto pisisisi ɔ́ Démocrates lɛ́ɛ sí. Yě ɖe sú mɛ tɔn lɛ́ɛ. Yěɖée sú wɛ, yěɖée sú wɛ tellement que égbé din mi ma wɔn nɔ sí mɛ wɛ a. Gbɛtɔ́ dó lobɔ jǐ mɛɖé ké émí kún gbɛ́ asi ó, émí kún gbɛ́ asú ó, émí kún kata fɔ gbɛ ó, ɖe asú émítɔn wɛ kú bɔ émí da asú ɖěvo. Din ɔ́ bia lɔ xwéjísún sín. Awo, a mɔ din yě ɔ́ xwéjísún sín. Sumɔ mi ko xwé ɔ́ gba. Mɛ ɖé, é ɖe fenêtre sín xwé ɔ́ nu, é ɖe hɔn sín xwé ɔ́ nu, é ɖe aza sín ta nu nú xwé ɔ́, bɔ émí kpo fínɛ́ jɛ́n wɛ, bɔ din ɔ́, xwé ɔ́ wlí zo, nɛ̌ mi ná bló gbɔn? Yě sɔ́ ɖɔ hǔn, má nyí mɛ ɖé ɖɔ nǔ yětɔn wɛ nɛ́. Eɖie, ɖo xwéjísún ɔ́ sín azǎn 22gɔ́ mǐ dó gǔdo ɔ́, yě bló kplé gbesɔ xó lo yětɔn, bó jínjɔ́n ayǐ bó sɔ́ gbeta ɖěɖe ɖo fɛ́n ɖi hun ɖo te kpó yě kpó, bɔ ganjí wɛ yě nɔ kplé nukún káká, bɔ zǎn kú dó ayǐtéhɔ̌nnu ɔ́, wǎ lá bó ɖɔ Nourénou Atchadé wɛ nyí gǎn nú toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ ɖo fɛ́n, bɔ éní ɔ́ adɔn ja, Éric Houndété ɔ́ é sɔ́ amɔ dó ná din ǎ bó ɖɔ nǔgbó kún nyí ó, Nourénou din ɔ́ é kún ná nɔ toxóɖɔgbɛ́ta nu ó. Nourénou din káká din ɔ́ ká hwɛ gbɔn kɔn din ɔ́ wɛ, hwɛ sá mi yi din. Din ɔ́, nɛ̌ mi ka mɔ gbɔn? Bɔ égbé ka nyí xó ɖo miɖée jí ka nɛ́ a, sɛ́n ɖě miɖésú dó nú miɖée lɛ́ɛ ɔ́, mi se lɛ́ɛ nyí wɛ a? Mɛ mi mɔ é wɛ xɔ sá din ɔ́ nɛ́ a. Hǔn mi ko hɛn miɖée a, mi ko hɛn miɖée a, bó ka ɖo din ɔ́ e mi na yi hɛn to xɔ bǐ nɛ́ hǔn. Mi a ɖɔ síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi din, bɔ é lɛ́ vɔ́ nyí lidósun sín azǎn 4gɔ́ gbe ɔ́, yě lɛ́ bló gbesɔ ma ɖó nukún tɔn ɖé, gbesɔ ma ɖó nukún tɔn énɛ́ ɔ́, extraordinaire. Énɛ́ Conseil national extraordinaire wɛ yě bló. Gbesɔ ma ɖó nukún tɔn énɛ́ yě bló é ɔ́, Nourénou Atchadé wɛ ylɔ́, bɔ fí e azinkpo ɖěɖe ko jɛ vɔ ɖe ɔ́, yě sɔ́ mɛ dó, gbeta ɖěɖe tíin bó nyí atɔ́ɔ́n mɔ̌, bɔ yě sí te d'é jí ɖo fínɛ́. Mi ka xo énɛ́ bǐ xwé yi kplé ɔ́, xó tɛ́ mi hɛn mi na ɖɔ din, bɔ Démocrates lɛ́ɛ nú yě bló gbɔn mɔ̌ vlafo ɔ́, é ná sixú mlɛ́ wú kpɛɖé? Ní yě bló gbɔn mɔ̌ ɔ́, nyɛ ma sí nɔ xó tɛn yětɔn mɛ nɛ́. Yě ɖó nǔ e ylɔ́ ɖɔ militant ɔ́ kabí? Ganjí. Militant lɛ́ɛ sín alɔ mɛ wɛ é ɖe hǔn. Militant lɛ́ɛ sín, mi lɛ́ ɖo mi Dě ɔ́, to bǐ bɔ nǔ bǐ ná lɛ́ nyí dó ganjí a. Yě mɛ wɛ ná nɔ. Yě mɛ bó yě má ɖɔ ni sín tɔn ǎ. Sɔ parti Démocrates ɔ́, é nɔ ná wá yi. Nú è ka kun mɔ̌to ɔ́, mɛ ná xɔ kan dó é ká ko dɔn nú yě. É ko dɔn nú yě, é ko kan nú yě. Din ɔ́, é kan nú mi din tɔ́ pɛ́ lɔ hǔn. Benɛ ví lɛ́ɛ, mi ɖo to gǔdo. É nɔ mi jínjɔ́n ayǐ bó lin kpɔ́n tán sɛ mi ɔ́, mi hɛn mi a lin ɖɔ Démocrates lɛ́ɛ nú yě ká sí bló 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 lě ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta ɔ́ lě é ɖe gbe din ɔ́ é má ná kpo ɖo te ó, lě é ko nyí xóxó a? Étɛ́ miɖée mi ka lin d'é wú bɔ é hɛn ná vɔ́ to ɖo Démocrates ɔ́ sín akpáxwé din bɔ é ná kpɔ́n fɛ́n? Nǔ ɖě yě ná to wa, yě ná ylɔ́ kplé ɖaxó ɖokpó. É vá ko bló ɖě din. È nɔ ylɔ́ kplé ɖaxó refondation. Voilà. Yě sí ylɔ́ Benɛ tɔ bǐ e jɛ to gǔdo. Bɛ é na dépasser Démocrates lɛ́ɛ. Bɔ mɛ e ba lɛ́ɛ bǐ sésé ná wá se xá yě. Gbɛtɔ́ sí ɖó nǔnywɛ́ din hú yě bó ká ɖo Démocrates mɛ a. Bó ní yě ylɔ́ kplé ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ sí wá ɖu gǎn nú yě bó dɔn yě nukɔn. Nyɛ byɔ́ yě mɛ sɔ́ mɛ ɖé hwe énɛ́ ɔ́. É ɖɔ zé hwiɖée sɔ́ hwe bó ní gbɛtɔ́ ní zé we sɔ́ su. Démocrates lɛ́ɛ ní byɔ́ yěɖée mɛ bó yi ɖɔ kplé ɖaxó, ayǐjínjɔ́n ɖaxó ɖokpó bó yi ɖɔ Benɛ to ɔ́ bǐ, ví lɛ́ɛ bǐ d'é wú, bó mɛ é ɖó nǔnywɛ́ ɖé ɔ́, mɛ è nǎ kpɔ́n yě bó ní é syɛ́n bó nyɔ́ hǔn yě ní yí se. Yě yí se ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ jɔ. Eyo, é ná cɛ́ nú miɖésú, é xɔ mɛ din ɔ́, ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu ɔ́, togán sɔ́ gbé wɛ mǐ ja nɛ́, gbɛ̌ta ɖě jɔ ɖo te ɔ́, é nɔ jɔ, gbɛ̌ta ɖěvo jɔ ɖo te ɔ́, é nɔ jɔ, mɛ ɖěvo ɔ́ Wadagni, abǐ mɛ ɖé ɔ́ Hounkpè, mɛ ɖěvo ɔ́ Wada, bɔ gbɛ̌ta lɛ́ɛ ɖo kpɔ́ é xɔ mɛ din. É ɖɔ è ka bló bónú Hounkpè sín akpáxwé wɛ ɖu togán, alǒ Wadagni sín akpáxwé ɖu, yě mɛ to togo jɔ bó ɖo, yě gě mǐ ɖo to nɔ. È nǎ mɔ tɛnmɛ nú yě vlafo wɛ, étɛ́ ɖó nukún yě ka bó jijɔ sɔ? Aní wú wɛ ká mɔ tɛnmɛ nú yě? To gǔdo ɔ́, mɔ̌ jɛ́n gbɛ̌ta lɛ́ɛ jɔ gbɔn a? Aní wú wɛ ká mɔ tɛnmɛ nú yě? To gǔdo ɔ́ ɖo mi gɔ́n tɔn, mɔ̌ jɛ́n gbɛ̌ta lɛ́ɛ jɔ gbɔn sɔ. To gǔdo ɔ́, é sú ɔ́, gbɛ̌ta lɛ́ɛ jɔ ɖó parti politique. Aní hɛn yě ná nukún ɖó wɛ bɔ gbɛ̌ta ná jɔ sɔ, sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn? Nǔ e zɔ́n bɔ gbɛ̌ta jɔ ɔ́, é ɖɔ è ní bló bónú toví lɛ́ɛ ní tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ mɛ. É ɖó nǔɖé nukún dandan ní ɔ́ wɛ ǎ. Ní mɛ ɖó nǔɖé nukún é kpó mɛ ɔ́ sí. Bɔ mi ká jɛ tagba nɛ́ ɖó jɛ kɔ mɛ nɔ. É má ɖo gbɔn mɔ̌ nɛ́, mɛ ɖó nǔɖé nukún ɔ́, é ɖó politique mǐtɔn ɖyɔ̌ɖyɔ̌ wɛ. Mɛ e ɖo we nu kan lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo azɔ̌ wa wɛ a? Yě ɖo azɔ̌ wa, yě ɖo ajɔ̌ wa. Hǔn nyɛ mɛ ɖo fí din ɔ́, bó xɔ así ká ko yi retraite din ɔ́, hǔn ní un ka wɛ zun din ɔ́, nǎ yi ɖo te a? Nǎ yi ɖo te kpɔ́n. Un ɖɔ jí mɛɖé kpé è mɔ ɖɔ mɛ bǐ sésé mɛ ɔ́, nǔɖé tíin bɔ nyɛ sí bló. Bɛ zɔ́n mi ɔ́, zɔ́n mi ɔ́. Hwetɔnu ɔ́. Nyɛ ɖo campagne bló wɛ din ɔ́, 35 ans ko wá yi hǔn. Un bló campagne xá gǎn ɖé, ná gǎn ɖé ɖo ayǐ wɛ din bɔ gǎn ɖé wá yi. Nyɛ kpé kpó bló campagne bó nɔ bló kpɔ́ mɛ 2011 sín. Campagne ɔ́ ka fo ɔ́, azɔ̌ tó e wá ɖe ɔ́, é ɖi da sɔ wú. Mɔ yɔ yó ce wú 2011. Mawu te kpɔ́n mɛ ɖé bǔ bónú un mɔ̌ ná nyi gbɔn. Mɛ ɖé cí te bó kán wezun bó sa ɖi wɛ hǔn, mɛ ní tunwun ɖɔ mi ke tó ɔ́ bló ná mi ɖe. Émi kpó ɖo bǐ bló wɛ bónú è ní ná mi kléklé ɖé dó tɛn tɔn mɛ ó. Eyo, énɛ́ ɖó ná wá mɔ. Bóyá è nɔ nyí àmì, é nɔ wá cí lě e un xo mɛ kplé ní gbɔn, un xo kan gbɔn ɔ́, hwe tɔn sú nú é ɖu gǎn jɛ́n é tɛ́ nyi mɛ lě e mɛ bǐ tunwun é sì jó mì dó, é nɔ wá cí mɔ̌ ɖɔhun. Mǐ ka gbɛ́ ɖá, é wɛ zɔ́n bɔ mi flín ɖokpó e togán Patrice Talon yi gǎn 2016 ɔ́, mi flín Paul sín xó a? Ganzi, ganzi, ganzi. Bɔ mɛ xo kan lɛ́ɛ bǐ sésé kán wezun bɔ è ko jɛ, o ma se jó nɛ̌ ɖɔ ní gbɔn yě. É ɖɔ to ɔ́ ɖó na yi nukɔn ɔ́, é kún nyí, nɛ́ ɔ́, mɛ ɖé ko kán wezun ɔ́, è na ɖe to sín dɔkun sɔ́ má nú mɛ wɛ ó. É sɔ́ ɖo mɔ̌ din ǎ. Nú mɛ wezun kan ɖe bǐ sésé ní yá wǔ dó ayixa mɛ, bó tunwun ɖɔ to ɔ́ wa azɔ̌ ná wɛ é ɖe. Eyɔ. To ɔ́ wa azɔ̌ ná wɛ é ɖe. É ná cɛ́ nú mi, mɛɖaxó Da Costa Romain, mi wɛ nyí gǎn e ɖɔ nǔ dó gbɛ̌ta ɖaxó e nɔ ɖe wě kpó bó nɔ lɛ́ vɔ jɛ hun dó Benin ví lɛ́ɛ jí ɖo togudo é. Okó mɛ ɔ́, to tɛ́tɛ́ mɛ wɛ gbɛ̌ta mi dɛ tɔn ká kpacɛ gbɔn, bɔ Benin ví lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ nukún mitɔn ɖo yě wú? Égbé égbé ɔ́, mǐ ɖo to, mǐ ɖɔ 23, 24 mɔ̌. To e nyí tantan lɛ́ɛ nyí, mǐ ɖo France ɔ́ nɛ. France kpódó département ɖé lɛ France kpó. Mǐ ɖo Suisse, Conseil des Béninois de Suisse. Mǐ ɖo Allemagne, Conseil des Béninois d'Allemagne. Mi xa to lɛ́ɛ kpo. Mǐ ɖo, nɛ́ ɔ́, Chine. Mǐ ɖo Japon. Mǐ ɖo Russie. Mǐ ɖo Tchéquie. Mǐ ɖo Nigeria. Fí Nigeria, État ɖokpó ɖokpó 25 mɔ̌ kplé bó ɖe mɛ. Mǐ ɖo Burkina Faso. Mǐ ɖo Niger. Mǐ ɖo Togo, Ghana. To mi ɖe é. To wòya. Ɖo 22 mɔ̌. Bɔ gbɛ̌ta mitɔn xɔ azan nu fí kléklé. Sɔ e wá yi ɔ́, mi tite bó bló kplé ɖaxó ɖokpó ɖo dɔ̌n, bó ɖo zé bó ɖo bló campagne nú mɛ, ná bló nú Wadagni Talata, lɛ́ bló. Bló mɛ ná bló nú Hounkpè, lɛ́ bló. Hounkpè lɛ́ bló. Eyɔ. France ɔ́, mǐ bló samedi dernier ɔ́, nɔ ylɔ́ journée de la fraternité, bó ylɔ́ Béninois lɛ́ɛ bǐ sésésésé bɔ yě wá. Ok, zǎn mi sɔ́ ɖó te nú nɔví nɔví. Énɛ́ ɔ́, CNDDB kpódó conseil kpó, mǐ wɛ zɔ́n na da fɔ te bó ylɔ́ association ɖé lɛ bǐ sésésé, bó ylɔ́ hanjitɔ́ ɖi Laurent Hounsavi bɔ yě wá bó wá bló, bó ja wá bó dó ɖɔ è tɔ́n bó yi voter. Sɔ e ka wá yi ɔ́, tiɲɔ mǐ lɛ́ wá bló bɔ é nyí parti politique lɛ́ɛ, ɖó association lɛ́ɛ bló ɔ́, parti politique lɛ́ɛ bló ɖó yě sú é ɖó. Ɛyɔ. Représentant yětɔn, mǐ lɛ́ bló sɔ e wá yi ɔ́. Sɔ e jǎwe ɔ́, ɖokpó ka lɛ́ ɖe. Mi kpó ɖo mi léwu, mi ɖo togúdo bó yi bó ɖo tó kúkú tó kúkú ahɔn yi yɔn. Eyɔ, mɛɖaxó Romain Da Costa, mi wɛ nyí gǎn ɖaxó e kpacɛ ɖó gbɛ̌ta e nɔ ɖɔ nǔ dó Benin ví lɛ́ɛ nu ɖo togudo é bó nɔ sixú ɖe wě xá yě ɖo dɔ̌n é. É ná cɛ́ nú mi ɖésú, mǐ dó gbe nú mi ɖésú, mi mɛ e kpɔ́n mǐ bó kpɔ́n yɛ mǐtɔn lɛ́ɛ bó ka se xó e mǐ hɛn wá éxɔ́mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ dó gbe mi. Mɛɖaxó Romain Da Costa, xó tɛ́ mi ɖó bɔ mǐ ná sú ta nú nǔwiwa? Yɛ ɖó ganmɛ ɔ́, é vɔ bǐ, mǐ ná sú ta nǔwiwa. Nyi sɔ́ ɖó xó na bǐ ɖě ǎ, mɛ na dó kú ná wú nú mi. Ɖó mi kwábɔ̌ ɖo Vunvuntinsa. Ɖó nyɛ gosín fí din ɔ́, gosín Benɛ́ to mɛ din ɔ́, xwe 49 ɖíe, xwe 49, bó ka wa azɔ̌ ɖo dɔ̌n nú xwe 43, bó ka kpó Fɔngbe ɔ́ tɛ́nkpɔ́n wɛ mɔ̌. Mi dó gǎn ɖésú. Un tɛ́nkpɔ́n ɖó, è ɖɔ gbe ɖo togudo có ɔ́, gbe mǐtɔn ɔ́. É ná wɔn dó mì ǎ, é ná wɔn dó mì ǎ, é ná wɔn dó mì ǎ, nsɔxɔ ma gbɔn xwé. Nɛ bɔ fí e nyɛ gosín é ná wɔn dó mì gbeɖé ǎ. É wɛ ka zɔ́n bɔ égbé din ɔ́, un dó kpacɛ nú yě mɛ Béninois e ɖo togudo lɛ́ɛ, ɖó toví lɛ́ɛ ɖo kpɔ́ gbé ɔ́, yě ná dɔn yěɖée ɖó kpɔ́. Énɛ́ ɔ́ byɔ́ mǐɖée wɛ un ɖe tɛgbɛ. Un byɔ́ nú mǐ mɛ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ, bó lɛ́ byɔ́ nú mǐ mɛ ɖo fí lɛ́ɛ, bónú fífá ní nɔ mǐ jí, bónú to ɔ́ ní yi nukɔn, bó mǐ wa azɔ̌ ɖó kpɔ́ nú to ɔ́, nǔ un byɔ́ é nɛ́. Eyɔ, é ná cɛ́ nú mi, é ná cɛ́ mi ɖésú. Vunvuntinsa, mǐ ko ɖɔ nú mi ɖɔ lě mǐ nɔ kɛ́nkɛ́n toxó, mǐ nɔ ɖɔ toxó bó nɔ yí jǒnɔ yaɖéyaɖé nú mi ɖo nǔwiwa jí. Éxɔ́ mǐ yí jǒnɔ mɛɖaxó Romain Da Costa, é nyí gǎn e ɖɔ nǔ dó gbɛ̌ta ɖaxó e ɖo fínɛ́ din bó nɔ sixú jɛ hun dó Benin ví e ɖo togudo lɛ́ɛ jí bó nɔ ɖɔ nǔ dó yě nu é nu. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Vunvuntinsa ɔ́, éxɔ́mɛ tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi mɛ e nɔ gbejí nú mǐ, bó nɔ kpɔ́n mǐ, bó ka ɖó xó ɖé abǐ nǔkanbyɔ́ ɖé ɔ́, mi nɔ ɖɔ sɛ́ dó mǐ lɛ́ɛ é, é ná cɛ́ nú mi ɖésú. Mi sukpɔ́ ɖésú titewun, mǐ sì dó ko mi mɛ bǐ xwíá wɛ. Mɛ e nɔ mɔ gúdo dɔ̌n lɛ́ɛ, mɛ e to nǔɖé nǔɖé káká bɔ nǔwiwa yɛ é nyi dó ganjí é ɔ́, mǐ dó gbe mi, mǐ dó gbe mi ɖésú. Mɛɖaxó Romain Da Costa e sá afɔ kpódó tito mitɔn lɛ́ɛ kpó có ká fí bó nɔ nǔwiwa ɖó nu é ɔ́, mǐ dó gbe mi. É ná cɛ́ nú mi. Vunvuntinsa éxɔ́mɛ tɔn ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú é yi hwe ɖěvo nu.